Iya, mba tja me ya nu mbe ya kwami ngo mbe ya kombepo. Iya, nai me ya okuhita mo topic imwe toho ya tanora ouye. No, o topic yo spirit ndji isana kutja o mammon spirit. Iya, mammon spirit, o spirit ndji i notjiṋa noutumbe. Oini mo translation i tja outumbe. Iya, nu ongwaye tji ya isana kutja o spirit youtumbe? Mena kutja oyo, they say it's the god of money. Okutja tji u no spirit yo mammon, tjiwa nawa kutja omundu ngwa suvera ovimariva. Ovimariva move kavi piti. Iya, vi hita uriri avi hirimana mozondjaṱu, amu hiti ozonyoka poo ozonyoka nḓo, tji mo vanga okuhitisa eke handje ozonyoka mave ku vete. Tjina mo tja otate mbo o suinig mbo, handje mena indjo ombepo ndjo yo mammon spirit ndji mai hewa ndji. O spirit ndji i notjiṋa noku idolize. Idolize okutja mape tja ove u kumba kotjimariva. Okutja otjimariva tji tja rire omuhona woye. Mena kutja omundu warwe, nandae omundu ngu ri mbo ngu nondjara ko mu munu, u muna otjimariva uriri, nandae ko nokusekama o vatere omundu ngo ngu nondjara kutja mbi yandje okamariva komundu ngwi, nandae ma karande okamboroto poo okaruhere, mena kutja ove wa idolize otjimariva tjoye. Tji twa hiti mo Matthew 6 verse 24, me ya okunana kaṱiṱi o verse ndjo tjimanga. Ya, Ombeibela i pi, Ombeibela i pi, tu lese mOmbeibela tjimanga. Matthew 6 verse 24 mai tja: "No one can serve two masters; neither you will hate the one and love the other, and you will be devoted to the one and despise the other. You cannot serve both God and money." Mape tja ko nokukara novahona vevari at the same time. Either you are with God or either you are with money. Iya, ovandu ovengi va po mouye nai ve verkies otjimariva kombanda yOmuhona. Muhona i kari o ATM, omundu tje ri mouzeu wokutja mbi ri mouzeu na tjorive, kutja mbi ne pondembeli ya Muhona mbi kakumbire okuzambo mbi yaruke moviṋa vyandje omuini. Ya, but Ombeibela oyo i tu tja kutja: "You cannot serve two gods." Ko nokukara nOmuhona woye omuini okuzambo okukara nomuhona wotjimariva. Kavi tjitwa. You either serve God and God will bless you with the riches. Teri kutja omundu ngu kumba kotjimariva okutja handje Muhona wa twa mene, and Muhona omunaukoze ngu vanga kutja eye ngu ma sokurira omutenga momuinyo muno ngamwa ngu ri mouye mbwi. Iya, mba zu okuhita o topic ndji, tu kara noviṋa ovingi pekepeke mbi kaenda mouye. Tu kara novandu mbe zepasana povimariva. Tu kara novandu mba twa ovakwao kozonganga zomiti okukasarautisa omundu, kutja eye ma munu imbo ouṋingandu womundu ngo, kutja eye ma yenene okukenakena, omundu warwe ngwina ma yenene okurira otjiporoporo, omundu ngu hi na kurivatera. O mammon spirit i notjiṋa norusuvero notjimariva. I notjiṋa nomunenetima. O tji u nomunenetima poo wa kwatwa nomunenetima, tjiwa nawa kutja u no spirit yo mammon. O mammon i notjiṋa novandu mbe kara momatiku, ndji ri o corruption. Ovandu mbu tja va vaka ovimariva vyohoromende, va vaka ovimariva vyovikwaye, va vaka ovimariva, oviṋa avihe mbi. Okutja tjiwa nawa kutja omundu ngo u nombepo yo mammon. O mammon i notjiṋa novandu mba suvera oviṋa, tjimuna kutja omundu ngwa suvera oviṋa ovi materialistic. Omundu opuwo u nozondjaṱu zo Gucci, u no Louis Vuitton, u novikwaye, o Adidas, ovikwaye, oviṋa avihe mbi. Mena kutja ove wa idolize oviṋa mbi, Muhona ngu ma sokurira Omuhona woye wa twa kehi yozombaze. Ove wa twa ko ozohorokweva ozonde, wa twa ko ovikwaye, ozosuta, ohauto, nandae oiri tji mo vanga okurara, handje omundu ko rara okukamuna moruho kutja ohauto ku na kuiri kaiya vakwa. That, handje tjiwa nawa kutja u no spirit yo materialism poo u no spirit ndji mai isana kutja o mammon spirit. Ombepo ndji kambepo ndji mai utu mOvaherero poo mova African, ombepo ndji ri mouye auhe, all over the world where you go. Ove tji u hi na ombanda ndji, nena okutja kaove omundu, tji u hi na orukaku katjikwatjike, orukaku ndo o Crockett and Jones, poo tji u hi na o Nike poo tji u hi na otjikwaye, okutja kaove omundu. Mena kutja ovandu avehe mba ovandu mbe rikotamena kombanda yoviṋa mbi, they worship these materialistic things. Ombepo ndji ombepo ndji ku nḓereka kutja ove u katjite oviṋa mbi u ha sokutjita, mena kutja ove u ri mu indjo ongaro yokutja mo sokukara notjimariva. Ondjira ndji erunga kutja mari kavaka ongombe, ongombe ndji kosa 10000 poo 50000 poo apehe pu i kosa. Ongombe ndjo o toora o karandisa, o karandisa ko 2000 poo 3000. Omundu kana wa ri nouhepe wokutja u nondjara poye wa kavaka ongombe ndji wa zepa, wa ri onyama poo wa tjiti vi, wa kavaka ongombe ndji mena kutja u nouhepe wotjimariva. Ndji mai ke mu twara kutja eye ma kakara mu indjo ombepo ndji matu tja o mammon spirit. O mammon spirit oini i tu ringira momironga. I kahakaena ku no spirit ndji mo tja o lust. O lust ndji kawaneka ku notukatuko poo ndji kawaneka ku novikariha, nokuungurisa ovipurukise, noviṋa avihe mbi. Okutja o lust ai kawaneka mena kutja ove tji u hi na otjimariva, porumwe ko no kakara nomusuko ngu mo vanga kutja mu kahite mombete mu rare pamwe. Tji u hi na otjimariva ko no kahaama pu novakweṋu, porumwe mo mavenga ve ri pondondo yorive mbena, mwa haama amu randa omakende, o Jameson, ovikwaye noviṋa avihe mbi. Oviṋa avihe mbi vi tjitwa kutja ove u kavaza pondondo ndji mo hepa otjimariva. Mba twa po okavideo ka introduction mo Facebook tji mba ri me pura omapuriro kutja hapo nu pe ya vi ami tji mba sekama e yazema otjimariva komundu warwe, ai rire ouzeu okuyarura otjimariva tjomundu ngwi. Poo ami mba yazemisa otjimariva komundu, omundu ngwi ya karira ouzeu okukotora otjimariva tjandje. Me hee mena rokutja u katema kutja we ya ku ami nawa, ndji pa otjimariva, e ku pe otjimariva tjoye tji mo vanga, o tji wa zu mbo ya karira ozo issue, ndino muhuka, ndino muhuka, ndino muhuka. Ona indjo indication kutja u nomunenetima notjiṋa tji he ri otjoye. Me hee mena rokutja otjimariva wa yazema nu ami mbe ku pa. O agreement ndja ri po, ndji pa otjimariva, nai nga tu tje ndino ndi tu ri mu August. Ndji pa otjimariva, me ku pe omwando wa September. Omwando wa September u ya u kapita, October u ya u kapita, November u ya u kapita, otjimariva tji tji wa yazema nawa, tji wa suta momwando wa September, otjimariva tji nga mba ku ya suta. Imbo handje tjiwa nawa kutja u nombepo ndji mai isanewa o mammon spirit, mena rokutja u ihamena otjimariva tji tji he ri otjoye, otjimariva tji tji wa yazema komundu warwe, omundu warwe ngwe ku pa nomutima omuwa otjimariva tjo, ove o toora otjimariva tji, o kakara na tjo, omueze auhe u ya o sutwa o salary, o tjiti vi, but otjimariva tji tji he ri otjoye tje ku ura okuyarura. U panḓera potjimariva tji tji he ri otjoye. Ongwaye? U nombepo yo mammon mena rokutja ombepo ndji mai ku raere kutja otjimariva tjo o yarura. Iyaa, nu oviṋa katu tjiwa kutja Satana u ungura oviṋa momiano pekepeke. Eye porumwe kotjimariva pona pu wa yazema, Satana porumwe u kondja okuteya omundu ngo financially, kutja mena omundu ngo a ha rire omundu stable, a pe ya omundu ngwe ku yazema otjimariva kutja eye ma kare na indjo bad luck pokati ndjo kutja opuwo u mu rambere omundu, u kakara porumwe wa kasenga omundu poo wa katukana omundu poo mwa kaposa, mwa kahaa, mena rotjimariva tjoye. Omundu we ya kove nawa, eye e ke ku ririra kombanda, e tja, pae, ndji pa otjimariva, me sokuhitisa ozombapira zouture poo me sokutjita vi, omundu we ku pa otjimariva nomutima omupaturuke, omutima mbwa puruka, oviṋa avihe mbi, but ma yandja eyuva, otjimariva tji ko kotora. Ko kotora mena rokutja u nombepo ndjarwe ndja hita move. Ombepo ndji ndja tjita kutja u kotoke okuuza po okuyazema otjimariva okuuza po, o ha yarura otjimariva tjokuuza po tji. Okutja me ya okumunyotorora kaṱiṱi kutja ombepo ndji, ombepo ndji hana, to start with, nderi kutja ove u nombepo ndji, okutja oomundu ngu karira omundu selfish, ngu ripurira kove omuini, ngu he ripurira komundu warwe. Mena kutja whatever the other person does, poo omundu wa tjiti vi, poo wa tokomana otjiuru tjomundu warwe, poo wa tjiti vi, you don't care as long as you get what you want. Opona pu tu za novandu, wa yazema otjimariva tjomundu, me ku pe otjivike matji yende, otjivike matji yende, i kare omieze vitatu, i karire ombura ombomba. O advice ndji me ya okumupa ndino ndi, omundu auhe ngu ma tarere okavideo ngo, tji mo tjiwa kutja u nomundu wa yazemisa otjimariva, otjimariva katji kotoka, hita mondjuwo, kumba, yesa ovimariva vi yende mbyo. Vi yesa vi kaende, o kapaha, mena kutja there is a reason omundu ngo tje ha kotora otjimariva tjoye. Pe no reason ndje tjitira kutja otjimariva tji ha kotora kove. Either ma yenene okuungurisiwa i Satana, poo ma yenene okuungura intentionally kutja otjimariva tji ami mba kambura komundu ngwina and otjimariva tji hi nakuyarura. Me vanga kutja tu ze potjiṋa tjimwe tjotjimariva tji. Ovandu oviuru mbi mbya tanauka, mbi keresiwa, poo tu kanatasane kehi yomiti nokutjita vi, otjimariva tjoye. Okutja otjiṋa tji me mu advise tji ri pokutja, let it go. Otjimariva tjarwe mo yenene okutjimuna. Muhona ma yenene okuyarura po ovimariva vikanana 10 poo 100. Hita mondjuwo u kumbe, mu isira, o kakara notjiṋa tjimwe poo tjikwao yokutja mo kakara nongore poo notjikwaye. Ovimariva, twe ya mehi poo mouye mbwi, kanaa twe ya novimariva, twe ya muzu, nu twa kwatwa i mama na tate, atu ya okuzara ozombanda, atu utu okutjiwa ozoskole novikanana, atu katjiwa ovimariva. Ovimariva kavi yanda. Ove nderi tja oviṋepo avihe korutu u na vyo, o hepa okutja mo yaruka kutja mo kapaha omundu warwe kutja wa tjiti vi. That's one thing that I'm advising you. Kumba ku Muhona kutja Muhona mu isira, ma tjiwa kutja otjiṋa tji ma ungura me tji ungurire otjikwaye. Mu esa ma kare, otjimariva tji tja toora tjo, bless him with that money. Ove kutura omuinyo woye, mena kutja ove mo ripata ozo blessing azoye mena rotjimariva, tji mo tjiwa kutja otjimariva tja, omundu ngo wa toora otjimariva tjoye, and that person does not want to bring your money back. Hita mondjuwo u kumbe: Muhona u zuvira ovanatje varukwa. Muhona me ku zuvire, e ku pe vyarwe ovikando 100. O kakara noviṋa kutja wa katwa omundu mozo YouTube, wa katwa omundu pi, wa katwa omundu pi, mena rotjimariva. I've done that. I'm a testimony kutja pa ri nomundu ngwa kara motjimariva tjandje, omundu ngwe ndji mbedroha, e mu twa mo Facebook, and I regret it, kutja moruveze tjandje mba ri mouye, and ami omundu ngo mbe mu isira, mba kumba ku Muhona kutja Muhona, whoever, omundu auhe ngwa ndji mbedroha ovimariva momuinyo wandje, kanda ozombisita ndje aze pata, aze tjiti vi, mba mbetera ovimariva ovingi, and I've prayed kutja Muhona, bless those people that, ovandu mbe ndji hihamisa, mba toora otjimariva tjandje, ve mu blessa noviṋa vyarwe, and omutima wandje me kutura. God can do wonders in your life, ove, provided kutja ove omutima woye wa kutura. O kakara nozongore ku nomundu wa tjita mena rotjimariva. I will not advise you kutja mo karimbo wa ha ku nomundu mena rotjimariva uriri. Never. Let it go. Vyarwe mo yenene okuungura. Ngunda u nomake, u nomaoko, oviṋa avihe, u nozombaze, u kaenda, otjiuru, oviṋepo avihe korutu pu vi ri. What else do you need? Omundu u nomuano ku ma tjiwa kutja, "Why did I take that person's money?" Muhona Jesu wa betray i Judas Iskariota, his own disciple, for 30 pieces of silver. Ongwaye, ya ri tjikwaye mbo? Omunenetima. Judas Iskariota ka hepa otjiṋa. Muhona Jesu we mu traina, tjiti vi, e mu pa oviṋa avihe mbi ma hepa. But on that occasion, Judas Iskariota a betray Muhona Jesu. A kayi kozo chief priest, e ke mu rapota kutja, "Mamu ndji pe otjikwaye nderi tji me eta Muhona Jesu, mamu ndji pe otjikwaye?" Ovandu mba ave nana imari, ave nana ozo silver 30 okuyandja ku Judas Iskariota. It was because of greed. Omunenetima mbwa ri mu Judas Iskariota. And meriro nde last, tji mave haama kombanda yotjitihe, tji mave ri eriro e last, Muhona Jesu wa tamuna kutja pe nomundu mokati ketu ngu me ndji rapota. Tjandje Ombepo ya Muhona kuna ya munu rukuru kutja Judas Iskariota wa ungura otjikwaye. Muhona a toorwa, a arresterwa iyo ovasorondate, a kaenda, a kapapekwa kombanda yotjikoroise. Eyuva nda ṱa kombanda yotjikoroise, Judas Iskariota wa ya okukerireka. Ongwaye tje rireka? Eye omuini wa kotoka kutja, man, ke ku ningire ondjesiro. Handje ondjo guilty conscience, handje i ri mo mind ye, ndja ri mo mind ye kutja, ami mba ungura otjiṋa tji mba ha so kuungura. Kutja vakwetu, otjimariva, it's not the end of the world tji wa pandjara otjimariva. Ami nanda ami tji mba rekene otjimariva tji mba pandjara, it's over millions. Without kutja, man, me ritjatisa po security. Ami mba ri nombisita konganda imba me ndorora, e tjiti vi. But ndino ndi owami mba haama in front of you guys. I'm a living testimony. I did not end my life there mena rotjimariva. Mba sekela, e sekela, e sekela, e fighta, e fighta otjirwa tja Satana. Ngandu tji me kuvaza mba. I fought a fight that has never been fought by a person at my age. God has given me that ability to fight. When he has spared my life, and yet kuna me sekama me kahaama mbi nongore ku nomundu ngwe ndji mbedroha ovimariva, omundu ngwa tjita vi. Mu esa omundu ma ende. Mu esa ma ende, just pray for him or pray for her. Omundu ngo ma tjiwa kutja ma ungura otjikwaye nu. Mu kumbira, mu blessa. Ove tji wa utu okukatwa ko ozosengiro kombanda yomundu ngwi, handje ove omuini mo ripahere ovipo ku na Muhona rukwao. Nu Muhona kutja, "Submit whatever you have to me. Eta omauzeu ayehe kombanda yandje, ami mbi toore, mbi tare kutja me tjiti vi." Ove tji wa kara nomutima mbwa paturuka, tji wa kara nomutima mbwa pupurukwa, Ombepo ya Muhona moye mai ya, ai haama, ai handura. Handje ove omutima woye wa paturuka. Judas Iscariot, he went back okukaningira ondjesiro. Okutja he betrayed Jesus Christ. Me tara mo Matthew 26. Kutja, tjina me mu advise vakwetu, I know, man, kovandu tjiva, man, we earn money the difficult way, but let us not be the slaves of money. Let us submit ourselves to God. Ka tu ningire Muhona me tu vatere moviṋa ovingi pekepeke. Atu kara moviṋa vyokutja ngunda u ri mbo wa kara mbo, oviṋa wa tjita vi. Yeah, tji wa lese mu Matthew 26 from verse 14, mai tja, "And then one of the 12, the one called Judas Iscariot, went to the chief priest and asked, 'What are you willing to give me if I deliver him over to you?'" Kutja him, it's Muhona Jesus. So they counted out for him 30 pieces of silver. From then on, Judas watched for an opportunity to hand him over. Kutja Judas Iscariot aa tjiwa kutja ma ungura ye. He knew very well. He had planned everything. Ovandu ve ya nozomeimera kove. A hi ri mena ra za ko uriri. Me tjiwa nawa kutja ove tji u ri mongaro yo finance porumwe, wa utu okurimuna kutja finance ya utu okuhena okukara nawa nokutjita vi, then you should need to, ami otjiṋa mbi hungira aruhe kutja ka tu kumbe kutja tu kare nondjo spirit of, yo discernment, yokutja omundu auhe ngu me ya kove, Muhona me ku urikire kutja omundu ngo me ya with a good intention or a bad intention. There are occasions where someone just call, "No, I want to borrow money from you, what, what, what." And I said, "No, give me a day or so. Let me pray over it." And what you get out of those revelations will be so shocking. Mena rokutja, you consult God before giving out your money. Wa kumbire kotjimariva tjoye tji rutengatenga, ngunda au hi ya pitisa otjimariva tji, kutja pe nomundu ma zema otjimariva. Does this person have a good intention with your money? Nu tjiwa nawa kutja tji mo yazema otjimariva tjoye, o yandja okondanda. Never ever do that. O yandja okondanda komundu, kutja mo yandja otjimariva, omundu wa zema otjimariva tjingapi, mo mu pe okondanda meke. Either ningira ombaanga ndji nai nga, transfer that amount to that person's account, and in return, raera omundu ngo kutja otjimariva tji ma kotora, ka transfer ko account yoye noho. Mena rokutja o ko tjiwa kutja omundu ngwi tja toora ovimariva vyoye me ke vi tjita vi, otjiṋa otjitengatenga. Poo eye tja ri nokukamana kutja wa kotora ovimariva vyoye, imbi mena tji ma kotora, ma kotora novikwaye porumwe mbya kahwa kutja me ke ku pa kutja ove tji wa utu okuṱuna kotjimariva tjo, oporumwe u we mondomo, u ka kara novimariva mbi, ondjaṱu poo ya topoka, wa sutwa poo ovimariva vya yanda, wa sutwa ovimariva vya yanda. People are evil, to be honest with you guys. And so people are so cruel. Kutja, let's listen and let's be vigilant. Otjiṋa me mu raere kutja, kutja omundu omuhoko woye poo omukwaye, man, I'm telling you, don't trust anyone, trust in God. Otjiṋa me ku raere. Ami mondjira ndji mba pitira nu, I've went through my own people doing lots of things to me. Ovandu pu twa rira motjiyaha tjimwe, pu twa tjita oviṋa avihe mbi, and it was so painful. Ove tji mo haama, tji mo utu okutara kutja po, whatever has happened in your life, it was by the people that you love. Ovandu mbu wa suvera nomutima woye auhe, ovandu mbe ke ku twa mondomo ndja sana ngo. Kutja, what I'm telling you is, whatever you are doing transaction, vermy kutja u kare notjimariva tjoye tjikondanda. Me vanga otjimariva, okay, ndji pa ombaanga ndji nai nga mbi ku ndepondere otjimariva. Umwe me ku raere kutja, ami hi nombaanga, okay, paha ombaanga yomusuko woye poo ombaanga omukwaye mbi hitire mo account yombaanga. Me hee mena rokutja people are so clever. Porumwe ko na kai wa raerwa kutja kambura otjimariva tjikondanda komundu ngo. O kambura otjimariva mombaanga poo kambura otjeke poo oviṋa mbya sana ngwi. Ove omupuruke wa sekama mo kanana otjimariva kombaanga, we keripa ouzeu, wa kakurama motutete kozombaanga, mo nana otjimariva mo kayandja komundu me ku zepa. Kutja, let's open our minds and let's open our eyes. Let's be vigilant. Otjiṋa me mu raere, ovandu ovengi va po mbe yazema kove uriri mba ha kotora, tjiwa nawa kutja these people have got intentions with your money. Ovandu mbe kondja kutja ove u kasaraute poo u ke he kerivatera, mena rokutja eye u no agenda yarwe notjimariva tjoye. Tjiri kutja omundu ngo u nouatjiri noviṋa avihe, ongwaye tji ma pandere potjimariva tjoye? Opo nao mo sokuripura pombore. Why does this person not want to give your money back? Tjiri kutja omundu ngu ri mouatjiri, omundu ngwe ku suvera, as they claim, omundu epanga roye, omundu omuangu woye, omundu erumbi roye, omuṱena kwoye, whoever it might be, ovandu ongwaye tji ve ku tjita otjineya. Okutja ka tu haame tu ute okuripura, vakwetu. Mouye mu tu ri mbwi nu mu matu i noho, tjiwa nawa kutja this is just the beginning. Evil is at the highest level. Omundu auhe, omundu auhe u vanga okukenakena, omundu auhe u vanga otjiṋa tjokutja eye ma rire kutja eye ngwa zara orukaku rorive, ove kana ozongaku nḓa tauka, poo ka rire otjiporoporo, that's nothing to them. Otjiṋa tji ma vanga otjiṋa kutja ove rira ongwasara kuti pa eye ka kenakene, pata omundu wa toora otjimariva tjoye tja kaungurisa moviṋa novikwaye avihe mbi. Ku ndino ndi ozokereka zotukwise nozovaprofete noviṋa avihe tji ve ura, katjiṋa tjarwe otjimariva. These people are after money. Ve nombepo ndjo yomamona, omundu nandae omuhonge, nandae wa ura, nandae kutja pa mbi notjimariva tjorive, nandae mbi toore nandae o 10 randa poo 20 randa, mbi karande omboroto, nandae mbi kahirwe potiyo katjimwine, poo mbi kahirwe pombesela, poo apehe, ongwaye. These people are full of greed. Ovimariva vyao kavi piti. Okutja tjiwa nawa kutja ovandu avehe mbo ve na spirit yomamona, and otjiṋa me mu raere kutja nu me mu rakiza ndino ongurova, okutja arikana otjimariva tje to kumunika mousyona, poo to kumunika mouseina, kutja omundu useina uriri. You work for your money. Nandae tji u ri mouzeu, ove mo kara omundu okuuta okutupuka motupanda, kape na omundu me ku vatere, but you are helping person from A to Z, but ove ko vaterwa. Ongwaye? That nao u kondja kutja ove, porumwe tji u omundu ngu ri o breadwinner mo family, poo ove ngu yeta otjimariva monganda, by all means the devil u kondja kutja me ku nderekere pehi kutja o ha kara notjimariva. Okutja, people of God, otjiṋa me mu raere mongurova ndji uriri, katu tjiwe kutja otjimariva tjoye tji mo yandja, mo yandja ku uṋe. And before you hand out your money, pray over your money. Poo omundu tje ya, mba, otjimariva tji mbe tji munu, hi tjite vi? Go in your house, go in your closet, pray, kutja Muhona, otjimariva tji matji kotoorwa tji, me kumbu kutja atji ha kotoka nozombepo zarwe. Tjeri kutja pe nozombepo nḓa tuwa kotjimariva tji, Muhona me teya ozombepo azehe nḓa. God has given us the authority and we are so lazy to pray. Ami okumuna Ovakriste ozo lazy, it's in this modern world of us. Ovakriste vetu ozo lazy. We are there, we like complaining, we like moaning. Muhonge me ihamwa otjiuru, muhonge tjorive, muhonge tjorive, muhonge tjorive. Eṱe oveni twa ura okuhaama ku na Muhona wetu kuna. Nomwano mbwi tji me rikana nai, me ya kumisa nokaverse kemwe ko ka Muhona Jesu tja hungire kutja, tja hungire ku Judas Iskariot, amen. And they were very sad and began to say to one after the other, "Surely I don't mean me, Lord." Jesus replied, "The one who has dipped his hand into the bowl with me will betray me." Kutja ndji ma hungire ku Judas Iskariot, the one who has dipped his hand into the bowl with me will betray me. Ovandu mbo va ri ovakongorere va Muhona Jesu. If these people could have done that to our Lord and Savior, omundu warwe wa kauriri, mo uru otjikwaye? So, nomwano mbwi tji me tja arikaneye, ndangi kokupuratena and share the videos. You don't pay anything for the videos. It's for the glory of God. Okushare ozovideo kutja ovandu ovengi ve ute okupaturura ozondunge, ve ute okupaturura omeho, ve ute okurihonga oviṋa mbi kutja ve tjiwe kutja mouye mbwi mu tu hupira, tu hupira ku nozonyoka, tu hupa ku novipuka ovindandi, ovipuka vyarwe ovinyondorore mbi tu ha tjiwa kutja ovipuka. Mena rokutja omarama yevari pata, me hee omundu ngu mo smile ku na, ve tja ka rira ouṱuku, omundu wa karira ongamero, wa karira ongandu, wa karira onyoka, wa karira omukavire womatanga, oviṋa avihe mbi, oviṋa avihe. We need to open up. Katu paturure ozondunge zetu, vakwetu. Katu riyandje ku Muhona Jesu. We need to give ourselves, we need to die of this world. Tu riyandje ku Muhona, Muhona me tu ungurise moviṋa ovingi pekepeke. Ovandu ovengi mbe suffer, ovandu ovengi mbe hepa okuzuva embo ra Muhona, ovandu ovengi mbe hepa okurihonga embo ra Muhona. Katu vaze ombuze kotjiwaṋa. Nomwano mbwi tji mba, okunene kupa, ndangi.